La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la amenaza principal que enfrenta la paloma perdiz purpúrea es la destrucción del hábitat provocada por la minería, la expansión agrícola y la ganadería? Varias de sus localidades históricas han sido deforestadas y además la especie es cazada con fines alimenticios. Cuidar los bosques hoy garantiza la supervivencia de mañana. Protejamos la biodiversidad. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti uruza kamtamizna pitpara kwirakin suashpa pueblo Awakin. Pinatkish maza tai yan daño kimne kara pɨna kwiraru twaninmu yapur purarane paiña yal daño kiamti minería akwa, kara aizna piltuz wana piparuz, tawirana wakarakas. Kwisha akkwan ɨnkaltuz kwa amati awaruzne, kara an chichune pira amti awaruz kwanapa tukmukana. Ma kwirakitne paiña ɨnkaltuz wat kiamti an wat anpa tɨlawara. Kwira kiashin suashpa. Anne maza kainami pitpara kwirakin, yen waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara kiwaintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.